Diggoo waama, digge beetote shuucheti no ade dabbechina'ote. Kafi Televizhiinooche gooroch qanniti taana'on yecha giddetoon. Hanena'on giddibeetochinaa tookki yagemmo ta Samuel Qocittanem. Yesheet hanoona Awuraaddi katamee qeejjee mikkiree kexoo ikkinne guudee uuchinne natti aara guttinne kote injoon geddite. Mikkiree kexoo katamee qeejjechi 2018 batti batti qachi natti gawaatee riippoortoon elloona dabbimmoch kaattoon kotite. Amaanuel Kinfich daakkoo beete. Ebxooboochaa mikkiree kechi kooree kechi gawaatoo giddaato tunemmona inde ya'aani noonenoo doono Gazzaany Gabre Maariyam besheti shirte agenena'och mikkiree kexoo kuphemmi shuunena'on bi shuunon gettitone. Kokesechi feexe macoon ciinnimmona yaw age keejja agenoch ikke kaallone bi maceebeeto. Gin keejja agenoch wolle ikkokki kice'i bi maceebee gaata bulla macaaci beete, qajji beete, ibeetochena aaho beetone, rikkone no daami reesho yaach kuphiyoch. Ando noochoona tunoo bi gabbaimmo aroocha beeti irto ammoone eto gedi gaata, are gijjo maceena woy giixeemmo toonoone. Bare shuuno shuuneemmo toonoone. Ikke bushe xuumaane bee gaata, tahemmi taho mucca, daftaro mucca anoche woy komado mucca anoche kexobbeet bee gaata areen boono dojji beetone. Andi bare ikkikke kaalloonoche gaawe temokkiro geta giddee beeti mooyina'oche no waya beetina'o beetina'one. Ebich menare gijjo kici getena dojjeemmi bushiisho bee gaata dojjoone. Dego qaawemmi indeena'o bee gaata boorishin deggi ikichoone. Ebare mooyoche heechemoch no ane no. Tuneba hinin no wan beeti kokese naayina'o, genneena'o ikkokki ceqqi hamoocha beeti kibitoto beete, aaho beete. Kici'i illa kicecho geta kaacheto beetone, gori gorona wotta bara boono shaddemmona are mooyo aqe beene, aroon gubbichona da kicire daachemmonoone beeti shalligoone tawaana beeto. Awuraaddi katamee qeejjee mikkiree kechi ikkinne guudee uuchinne natti aara guttinne kote injo dabboona katamee qeejjee kantiibeno doono Taarriqeny Hayilinaa katamoch shuuneti uumi shuunena'o qannaa mikkiree kechi naayina'o beeggitete. Ebin ciinnimmona ismaart fodo inde Debub Miraab killilo noone shiichaanina katamee qeejjo ne getone shuuneto nooye gubbe yaw, Boongi katamee qeejjo bi giito 800 aabbihu mebroone bi giichito. Ebin 800 aabbihu mebroone bi giichito. Ebi ingidi ismaart fodo ande no qaxxalaa beeti deto beete, BHM tono amma beeti deto beete. Ebaro wotta yaw, wondi getteto mule paakeejichi. Mikkiree kechi naayina'o besheti shirte agenena'och bekketi shaddena'ona boono imiron gettichi waammoch shuuniyoch yameti shuunena'o showa kinda kotteti shuuno toocemmoch boono qoodon kechemmina'o tunoono gettitete. Besheti shirte agene daggochi bekketi daachena'o la gaawetina'one. Shuunee be shuuno gaawetone, bekkee beeti limaato maccoona taatoona tookki mashaami'i bi shuunee be shuuno aafo bekkee beeti gaaccich mooyina'one, ebi ooge kaattootu noone bi bekkee beeto. Wotta showe shaddiyoch, akabaabe shaddiyoch beeti daqqoon gaama diccoona daamoch, maccoona beechi yaabech taatoona ikkoo tune gaata mawi mooyo amoon aalloon. Ebin timootun itan bekkee beeti shuuraaro bekkee be shuuno, ooge daachoch tune ine bekkee beeto, aafi ande gaawe lewxoone beeto, gaawe kaatte toommoche beeto, gaawe tonemmi shalligon tawaan beeto. Illa shirte agene daggochi illa gaawe gaawe shuuneena'o beetete. Ebi aafi yaw, hin gomme xebboona koridere limaato gette beeto, hin mangistechi tukurete aqxaaccone getone. Ebina gaawe gaabini shuuneena'o shuune'i andi kaameelo bi gaabinona sha'e beete. Asho gaabinona gii'i kechi beete, wodde mooyo shuunee beetete getone. Aroon dabbiimmona wotta andin goorochi gaawe shuuno boono shuunee beeto, maaci maaci gommina'o getone, maaci maaci gommina'oshich retoon shacci beetete, booyino boono akkim wottooni tachoch mokkari beetete. Ebino wotta boono shuunee beeto, yaw, hin maccoon ibaariyona, boonishiyo taato giishe bawo gaba bi immi beeti bejeten okkach bechi ina aree shuunono shuunee beetete. Baro wotta ikki andi nallefeena'ochi ikkinne kote doye kexon, maccoon ibaariyona beeti bejeton, beeti danet boonishich beeti gijjeen, boonishe woyim ammeraaro maach beeti asho, mammeraaro ibaarihe maach beeti asheena'oshin komito waqarona abi kexo shuune'i andi gaawe daqqoch beeti mooyo beete, bi kotteto katine gizoone, andi diirere nallefeena'o doya dojjon daammemmina'one beeta gibene he getone. Ebiyo andin katine gizo shuunee be shuunoone. Baro ini gommona mabraato ochi mashqare baroba yemene shaddiyoch gaawe gallamona bekkona andino Awuraaddi katamee areddo no ciinna beetona, xum no ciinna beetona barbarone getone. Illata wokke be yechitane xumo takecha ciinnemmona bare asho beeton tabbisha hi beeto. Ebi bekko gaawe emiroono noochi deebi beete. Wotta andini kantiibo woy katame limaato bi qello hakkito hach. Iberonge toochena wonnecho mon bekkona xuuxi achon beeti dubbiyena ooye no ana gaawe gaaco immi beete. Ebiyo boonishi ibaari ibeeti irton dish damba tookki woce'i boono degonane ibeeti gibeno ta. Ikke qamooch gaacheet ebi mikkire kechi injo katame qeeje Bilxiginne Paarti gatte koore kechi wulleeno doono Fiqire Mellesi, politike gatte wulleeno genne Merdiya Jamaali, eboommono iibaariye gatte wulleeno doono Siyum Haylin Daakka katame qeeje shuune wulleena'ona ceekket ibbeena'o daneteete. Bare haanena waano beshemmona Kaf guudo Deech dubbiyooch 2018 waanjeet bocce uumiyoon kottiye shafiro gawaatete. Ebi bocce uumiyooch 120,000y dambe macce kuxina'o qoodiyecho tunemmina'one getona dubbiye goyo kitaamite quyona iibaariye shuune koore kexo arichiite. Belaachew Zallaqich daakko beete. Ta shigo Keeto Wolde Mikaeli yeshi getteeho. Ta beeto Deechi dubbiye Yookki xuggoocheye ta beeto. Hanaachi 2018 bocce uumiye shuunoochi adderejajetoona noochi beeti gajaroon, qofiyoon, kooteroon, cakoon, bi haddi haddoona, biichi beesseboona, woxxaati addereja kinfoona, genni kinfoona, keeje daqqoona uyeetoona, ebi shuunoon ooget shuunoon Yookki xuggooch hanaachi no jammaritooti no arche. Ebi bocco wotta uummi beeto aaco machi daammi beeti showeena'on, alla ebi eramba aaf no iija guttuma keemooche yammara'a iija'a no iti bocco. Aaco machi hammi beeto, machi haanon showo, gicoona hammi beeto, gicoocheen wotte gaggame inooche kote biito, arooche wotta danno shiije gaawe mirtoon immi'i gaawe uuxo shaggi gaawe maayo shaggi inooche iti gaaco tune biyana and nati natona no iijaa beeto ebini timo gaawe gaaco dana'a no ito tunooche. Yiiro nooch ooge gaaco bi tune beetooch no showo maya hamaachemmooch. Oogetoommo no showo quye beetunon taatono galleta beena, quye be'i beeton oogicha daammoye. Shigoolla Yeeri gallete be, Araggaash yesh getteeho ta shigo. Ta beeto Yookki xuggooch, ta gooxo Qidda getteeho. Ebich ta beetoona gennoona, gennoon kociya'a gennoni shuunoochi tookka anooche saatta biiho. Tookka shuuniho. No qabaloochi ande biichi shuunoochi ta kechemona wondi. Woxxaato inde nallefo muloona kechimmona oogetoommo taan dessatiihe getone. Dessati ande bi waa'i dambe yulle qiicce waati no woredooch, no qabalooch, no zoono, killillo bulla waati ittoshich mula taan yulli be oogetoommo taan galletiihe. Co aaf ebiye aaf no aaco mache no shoo hammi beeton degga ano geta bulla nallefo oogo genno maache ittoshi tukureto ima kubbitena, degga ano getena, hini bootoochoche aa'i moco shaggi inooche, no gaawi menno shaggi inooche, no gijjoon wodiite noocho aa'i acho daniite. Getooche yammar inooche, oogichi to waammo taan galletiihe. Mule macco keyona ittoshi dambe womona, oogetoommo galletitone. Taan dessiihe, taan galletiihe. Beene boqettiyoye hini bocco nati natona no showo maya bi aalliyaachemmooch shuunooch qannaaniye ta waato. Imiro taach waaye natooch diggoona bedda'a hini bocco no showo maya bi aamaachemmooch shuunooch ta bedona imiro taach waaye. Hin dittinoona boccooni no uumiyemmo 45 qemon. 45 qemon no uumiyemmo tune tochooche. 45 qemon no uumiya hina. Areera gonno shuunemmi shuuneena'o beete. Areera gonno shuunemmi shuuneena'o. Ikko belge shuuneena'o beeteete. Belge shuunoon yeshi getena gam noona shuuniyemmi baari goye shuuneena'o beeteete. Aroon yeshiya ano hammemmina bunee shuuno beete, bunee oppeeyo beete, bunee gundalo beete, eboshin yeshiya yeshooche no hammemmo beete. Garshalline, ta be xuggo Yookkane, gooxo Ebbigeche. Taachi waayeto oogichi galleti be mooyone, hini 2018 nachi bocco. No iijaa beeto ebi aaf tuushooche tiyano no yechi be qitit showo mache mache be bare showo hammi galaado kechi showoon wochi iiji aa'i mocoona, aa'i mooyona bechi igetena showo machi hammi beeto no showo neexe igetena. Wodde gaaco bedda immi bekket showeena'o beeteete. Ande biyooran baalla qexxaayo beddaana. Gaawucha showo yeche mache beeti showeena'o neexemina'one beeti gallame shuunoone getone. Ebi hini no uumiyaa beeti bocce uumiye raggooch. And cikka anooche shokke showoon iija'a opo iija'a hamaacho. Arooch wotta no aroon no bechiyemmo muuzo bechiyoon. Uuxo beche bedda beete, uuxo bechiyoon. Menno bechiyoon. Eboshin becha anooche. Ebi boote ooche wotta bootechi akaalo waaneen wulo raammahon. Miimo bi shakkiyaachemmooch. Becheeti bechoon bi alliyaachemmooch wulo raamma anooche. No yecheeti wulo wotta mikire kexona toojiya anooche dubbe mikire kexo bedda no arichiiti inneena'o beeteete quyeyesh. Xiqimato biimmemmooch becheeti becho wotta gaayamoona daachecho bi tunemmooch. Ebin ciinnimona hini bocce uumiye kaattoni shimonooche noochi dubbiyooch axeqalaa'oona beeti maccooche kicoonooche, Deechi dubbiyo beeti 100,530 maccooche 33 kisho kechimone geta uye beeti maacheya anaamo kicoona 37,972 gochecho woyena gurmaasho genno bi eneni daqqoonooche hini 2018 bocce uumiyooch giyemmone geta yamoocheete. Gijjeta nooch wotta uumit garit showo qaawiye. Ebi garit showon yeshoch wotta showon ebi af no gaacha beeta, no gocha beeta, no miimona gaaxiya beeta. Duubet biiyet showon boccon shuunona wochinon turoona wochinona dawo qaawiye geton. Gijjo dane beeto showoocheniye, worqo dane beeto showoocheniye. Showee and ciirocha gochechoch ooge gaannetuna banko na bedda yesha taato bankoche beddaha gochechoch gijje immi shafron woraabbite geton. Ebichilla gijjoon baankona yeshire gaachem gochecho bi showen gaawchi uumi qoppecho gettibet kaattone yaabet gochechone gijjoon daamo gaacho akkimmo. Dawi showon wochi wodiyoch amallo qaawiye irkeno gettebet boccon shuune intacho no qaawiye geton. Yeyoona yeyittinoon diciyocho yeyittinoon quyoona shiime qocoon kuphiyo qaawihe gettetem. Kafi guudo Gimbe dubbiyocha hagoori bocce umiyoon kottiye pirogiraamo giite haano nooshinayo Adimaasu Pheexiroosichone. Bocce kottiye shafiro gibereni hena'ona showe genena'ochi diirona kotteto tunemmona. Ebi gooroochi baaton gaddet Gimbi dubbiye goyo kitaam deqona ibaare shuune koore kechi hille wulleno doono Teshoome Shabaabi goye gattona qoco tunita gawaate bewaat shuunena'oche ikko bocce umiyo tunoon biritone. Xaa'och danona qecha ibbaaton gaddet Gimbi dubbiye hille qeejjachinona transportona gommi umiye koore kechi wulleno doono Addisu Ayyeli boo qoodona bocce umiyo showe daqqona kottetoy hach kitaamtoch wodde shaddoon bekkibe waato tunono biritone. Bocce shuuno aagete daqqona no kottet gooron wondono, Teshoome Shibaabi, ara uuchenatoye beshon kotta shuunetonone beet shalligone boqotito. Ebichi timona bocce shuuno aagete daqqona bi kottete gub no kitaamito bekke beet. Ebi af aallet halle gaannena'o wotte bone dane beeto. Ebi af beet ayyere hinnenawo bari waabetna wotta wonne bi booto wotte beet wodde moon ciinna be waatonone geton. Ebichi timona no dubbiye daqqona 5300 hektaarot ibaariyem macce kuto gurmaasho genno doonjo 20,000 ye damba ibaariyemmone yamo kotete getone. Ebichikko ebiyeme qephona 20,000 macce daggoche ikko kuxxine getone. Doono Addis daakkona bocce umiyo besheta ebi gooroch tokka gawaate mi shuunena'ono kotiyaano beshiyaachone. No ikka ashirona danetono daniyanon qopperesh no kocon no kuphiyem shuuno shuunemmone. Wondi faayide mattaaqo getteto and faayide mattaaqo yeshaano baanke getoch hammi ibbiyo hakke, hakke. Hakke hanone getone. Ebich hinich ubba beet no macco dijitaal woyim faayide mattaaqon yesho qaawihe getone. Ebich hana kobereresh bi kichiyem kaatton shuunemmone getone. Gimbi dubbiyo Kuxxi xuggoch ciic menne bocce xaa'och danona wochon beshit Kaf guude goyo kitaam deqona ibare shuune yaabe hille wullenona halle gaanne gatte wulleno doono Taariku Wolde Mikaeli boo qoodona bocce umiye gaacono biritone. Aaf danet daachena'o bedda tiitina'one. Nezi halla bocco iijji beeta, amone bi dee beeti gaaco? Cikki ine iyo baache beeton gaawchi ariyo qaawihe. Yaw 2015 nato hana bedda, hana 18 nat mulon, asho bocco umitone. Silezi amo waate. Cikka ana marare bene no iijja beetoch gaaco ari ano iijja beeto. Yaabe hille wulleno yeshiyona bajete natoch bocce umiyo guude raqqona kotteto tunoon arichichi, ebiche ikko Gimbe dubbiyoch tunono malletetone. Iijja no hammemmona quye irto beete gette be moo beetone. Silezi iiche be xaa'o quyo qaygata macce giido bare bi kinetoche bi hammi beeto. Ebich quyo gaawchi quyo qaawihe. Beeton yeshichish bi deewiti shaddena'o beetina'one. Ikkino shawo maayo shakkaan xaa'o maayo bi shaggi beeti no beete wondi tamanena'o gettit momon. Awuyo aalleto wochi awuyo bi neexe beeto beete. Ebina mirtinna mirtammanneto bi daaggi beete, bi daakki waati no beete. Kuxxi dugge beechina'o bono qoodona bocce umiyona waat shaddona danet gaacena'ono sheqqiyano beshiyaachete. Bocco shuune beeto showo mache'i ambambona dugulle showo ambambona mache'i showo awuyo hamano mon, showe quyoch shuune beeto boccone tune beeto, dugulle showo oddo and hini ciinna no mona yibano shaahiba ni beshbeshe dugulle showena'o beetete. Mache hammi be ariye qawona mache hammi be showo baado eche goyeno maayo shakkiyaache ina. Arso addero wodde gudato daammi beeto an bocce iicho wodde gaaco nooch, maccoch nooch bi gaaccito tunoni no ariya beeto. Bocco iiche beeto, wochocha gette beete, tamarki beete, bergix shokkache showon, nobshi shobbe shiyawone. Aaco shuuqiton ganabbayire, showeyo ebi aaf qaabbechona ambambo machiton kubbo dappe aalleton, በቃ፣ የተራቆቱ መሬቶች wochi gamaga, wochi galla wochi aggagami ina, no bi shaabushooch, gaabe moon no beshiyemmooch, bi xaa'ooch abukaado mooyon, muuzo mooyon bechire, buno qaami xaa'ooch buno bechire, baazaafe beeti mooyon, garoowi beeti mooyon, no kililooch, betelay cicci ንዑስ የተፋሰስ kililooche aallire arengwaade mirtoona, no bi shaabushooch Tibeshi bene moo bas. Ebi xuggechina'o daakkoona, bocce koteto moocha dijitaale billete kichoona, eche goorena'ooch taatoona paartichi shuunena'on tociyooch qaaron giitete. Tabeeti daqqoona, hinno kaartira gobba iwa shuune beeti bare maccen on ta abaala beshoon dabileeshi sitteto, shuuniyaano mona, hamaara bo echeton katattalede, woxxaatooche katattale, gennooche katattale, biyetoochi marajoon katattale, maaberaawi shangen oni kuteta wusaanoon limaati budinooch, bilxigina betesebooch waam eche tasheenoon wusaanoo kitittilo gedaan nemmona betelay indittinoona, indittinoona taa bi malakkate beeti hulet guddayooch hinich gonde dabbe moo shuuniyaache. Gaawe kaattoona shuunere hini boccen no beshiyemmon aroo daakkoone wotta abiye shiyoona hadur no xuggooch gibiro gub bi wotteto. Yaw ikkikke kiftete iritoona gub wotteti gibiro ani qochiya kotaano beeto. Ebi gibiroonon tune gaata hini gaddoocha ciichire. Taate mawaaqiroona paartichi mawaaqiroona wotta adarajaajetoon hini gaddoocha tachire no macco salaamoona limaatooch bi giyemmomon ebicha gaddoochena mulu adarajaajetoon tachire shuunooch gaawe gallaame kaattoona ciichire shuunooch giyemmo taane beeti shalligoone ta bana beeto. Kishe macho kette shuunon bi shaahita biyena'on wushoyich ooge heenecho tuno gettetem. Emmeshe toommooch nooshinaaye merita biraani qannayito beete dabbotebon. Habashoon jarmo wuxaache immi geto Alla ammo shaggite. Meeti gaalloon beemi kechi bara gaminona qanni beet qanneena'o, shaahiyochena gaaro eeppi gexena'ona, shaahe asho wodde beet aayena'och kishoon mache imamoyena maachiti macho doye beewaate. Tunabani kishe macho decocha wodde gaallish no halliya bede gaawe shuuraarone. Kishe macho kette moyo tune iiciicho hakkiye. Tunabani bi gaaco gaminone. Iiwe qoppechina'och biriyoommon kishe xallittinon quyo meeti ashoche ashoch beshe beet biyena'on wushoyich heenechone yeete. No kisho heeyi shuuraarena'o daggoch meeti moyina'ona danahe. Baritinona kemakemi gijjon no gaacha beetino gaminni be'o mona yeshe'i barbare bakteriyena'ona vayresena'o kette gommona no kishoch shago hakkete. Maayon mamoye afina qashe kechi gaachoye gub kishon taatona macho nafo maace biyona yeshet iritena'och duppiye yeete iiwe qoppechina'o. Kishe xallittinon quyo qellashich baash tuniyaan beeta kitamite macce iiwittinoch bi kaachi beet heeno oogetone. Ebiyo taato iiwe gattona barbare biyena'on wushoich bi geddi beet qiiccon deggiye. Kechi daggoch doye kexena'ona shuune xaa'ena'och ebi kette doyon dabbona biyo wusho qaawihe immo no wochone. Kaate kaate kishe machon qoco tuniyona no qellona barena'on biyoche quyabon. Katemoch gawaate beeti xephe umi shuunen awbono dubiyachemmi noono gaachoyich kechit achi gaache gate boon shuuno chechiyo bi koton Bongi kateme qejje mikire kexo ariichite. Bo shuuno chechemmoch manje dabbo giyemmo tunono inde ya'ane noneno dono Axinaafu Wolde Xaadiqi ariichitone. Mikire kexo ebiyaaf guttinne guude ara keejjinne natti shaasha shabaattinne kote injoon bi gedo shalligehe Taamiraat Hayilich daakko beete. Ebi injoocha 26 maarenachi guttinne heece natti shuune gawaato giddeta qoppeeto ee gub dabbimooch koonjo qaami mooshena'o toommooch boyeyona kaattena'on kotite. Ebino indittinona maaci gommina'on qeche shuuno beemi aaxxon kettiyoch gawaate beet shuunena'on gamicho maccoch gaace imoocha ikkikke gorena'och bekke beet iritena'on shafoona biisho iiwe bushaare shuunena'on gamichona shaahe gattena'o koonjo ichet mooshena'o tunon inde ya'ani noonino biritone. Bare qacha wotta katemen beyechina'och mashaamitina maca jikki tuniyoch gawaate beet kooriderona yeshe xephe umiye shuunena'ochi diggittinon quyo akkim woraabbo injoocha gidde bi kashoono malletetone. Maca jikki minnoona no katemo eeno no tuneba umi daqqoo no tuneba halla konniye shappaanoone. Ebich shakki bone ogooge katameena'o shaggito shakki bone geta gii beeti qiiccoon shalligee shappoona. Ikkikko halla ta amo geddiye getona duubi beeto beete. Ikkikko shalligee shappoona duubi beeto beete. Ebi baattu niya nomo quye irito beete. Bi kello shuunet korideron koochoona toonone biichone. Ga ibare gaaweto bi kello ani illa asho bi borton gaawchi ine noolla baalagerochi no shiijjo andaandi kateme bonani illa aaf baalagerochene katemon no shaddi abe waato no aabbinoon dikexo hinicha amo mi borto beeto gaata arihon. Ebichi raggooch gaare gijjo tippemmo beete, gii bi tippiyaano beete, maca jikki geta beeti hinno beete, andi showe tiqqoona, ebi bi kelkelloona asho maca jikki be geta waati initiative oogichi macce beemon shadditone getone. Ande biin qajjichi asho bi qellooch illa taatoone shuuneto. Taate gijjoona, bi qelloon toonoone bi shuuneto, taate gijjoona taato meeti woxxo kichii geta shuuneeti hin bechee beeti maacci jikkim moceena'o, mocere moceena'och ebommono kotee gabbaro aro shuuneetooch gudo kichi dufo. Halla aafi doyooche wottiyaache geto. Bi qellooch beeton aachuche qayo. Bi qellooch beeti bi kexon illa shiichi hidii beete ittonoone illa ibaaron men moco aaboona shuuqqi bee ta ciinnii bee. Ando googe katameena ocho, daggitate katameena ocho noo illa hammaa beeto noono ciinnemmona taachoone aaco maaddina xummoon aroone neexe aaco uchii hidi ne gaa uchii bi beetoona. Umee shuuno ikke kalloone bi shuunee beeto. Ikke kallo shuuneto hee no shuuniyaanoon. Ikke kallo shuuneto 10, 15 natooch hakke gaa 50 natooch bedda gaaxe geta bi shuunee beeto no beeti qoodooch. Ebin gaacoocha beeti iriton taacho qaawihe immooch naxo bedda kechi ibiti gijjoona beete cuyoona beete getone. Ebin sheqqoona kichii teete illa no iree kicho noocho tunati qoodooch iroon, ebi iroon shuunooch echiibote itto shuuniyo itto echiyo qayi gaata echiyo beetone immon koroona daachiyo bi tunati qoodoochiye sheqqoona ittoshi miidiyoono ebi daachiyoon hakkiyoote and no waan iroon kichaanooton andi korichoon bi toommooch xepha ashaachaane no beeto ebin gawaateemi kore kexeena'och ebiyo kotete geto akke. Woraabbo bi maaci sheqqe moosheena'on bi yeshoon malleteti inde yaa'aninoonino ebin toociyooch konjo immaa dabboona dego giyemmo tunoono digenitone. Katamooch aachi shagoon gamichoona goorechi gamiyoon diciyo hakkimmi Woraabbo iinjoocha gidde bi kashoono daakkitone. Baroo aachi taarife tachoone getone. Ire haddo shiritto 2018 tune i kaachiti aachi taarifo. Illa aree toommoocho meeti mootitone aaco andi bi giddee beeto aro 1 meetire kuubo geto 16 biro 2 natoyaaf, 3 natoyaaf no kaachitone. Ebina bi qelloon hakko hakkaache, shuuno beemo kore kexo tune dabbiyo hakkaache. Wotta no ciinnemmona no katamooch beeti maacce haddoona, aachi shagoona dano qajji beeyaane illa no cookka beeti. Illa aachi shago daneemmo amoochene ebi bi xuuphiiti gamiyoona baachi aacon giddii bi kemmimmona, bi kemmii beeti gatiyoon wotta tachii bi kemmimmona. Ikke taamuna, lekke santima ruudoona woy 2 santimoona andin gizooch 20 liitire aacon kemmo geto bi qellich ebin illa xuuphe aacoochenan deewii geto ebi hakkiyaane qoodooch. Hakkiyo baatto tuniyaanoommon arooch beeti shuunechina'och shuumaayo andi taate sheeroona waati shuumaayo taate echena boonoocho gamiye aalloche timoona taate bi qayaano oogichi gubbi bi hammiti qoodooch andi illa beeyi kexooch 1 meetire kuubo shicha birooch bi dicceemmooch. Taate kuxoona barbareena'och 100che aroy 100y damba beddaahana industiriicho ebe bommona koteto beete sheqqoona kotei ebiyo batti batiino ooget mikire kexooch waai mikire kexo wotta ciinnimmi neexe komito phiree ciinii bi waage tachoon tachii bi giddita kashe geta kareina hammi qeejjoona sheero gallame qeejjoona iberi ciinni neexe komitoona ikonomi mooshe neexe komitoona sheere dego bi qaayi beeti qoodooch ebin ciinnii tachii boono deewena ando qoyito immii kaachichii oogeti mikire kexina'o tiijjito hamoone. Illa aacon baamboona giddii kemoona baach tuniyaanoommon wotta ebich baamboona shagaane xaa'ooch aachi woreto shagaane xaa'ooch meeti xuupheena'o beetina'one. Eboshin heetei qanna boonoshichi iiwittinon quyei macco gaacemmommo tuniyo aachi kore kexo waane qaawihe he beeton no ciire maaco tuniyaa no kaachitinone beeto ebireena'o noono mikire kexoona ciinnimi kuxina'o ubbaye qannayi kexo baache daamito ciiyemmo geten toonoone. Maccooch and wotta ebiyee yeerish wotta qaawi beeto ubbe qaxanoochoona kindi ebin digenoyichii and ashoon naxoona waa beemmo toonoon naxoona waa bee shaddo woddiyaanoon naxoona waa beeto illa biinna biinna sheexeyoon echei hin tuu illa iriteetaanan hin iro kechi iro wotta qaawi beeti qoodooch iro kechi beeti ebich hin naxo oogiyaa no neechi macco and bi neechi gaace bi geta naxiyo qaawiyaano bi qello becheeti mocon bi qello shuuneeti korideroon gaaciyaache duubii naxiyo geto ebi ashibisho waane no bi qaawiyaan qoodooch ebin desh bedda digenoyechiye shuuno no gawaatech kuxina'o desh kindi shuunee beeteemi qoyito maaco beshoonane no toocheto. Bunoon turizime gattoona yeshi gaacoochech yooch shuunee beeto tunoon turizime ministeero arichite. Ubbe ageetooch danee beeti bune umeechina'o Tophiyaa waan aafoon boono wochemmooch tuniyo hakkim showee tiqqe bune turizime umee seminaaro Jimmi katamoocha gimo gettete. Seminaaro turizime ministeero Jaappaane ageete tiqqe ibaare ejensina tookki ibaariyoona bi qannayito tunoone malleteto. Meddemere taato turizime gattooch bi immiti konjoona shaddo bekkebe umo xooboocha tiito tunemmona bunoon ageete tiqqe turiste shage daggiyo tuniyooch shuuraaro gimitoommooch bi beemmone malleteto. Bunoon colli beeti kitaamiteena'on ageetooch arichiyoona bune kiinoona qocoon turizime gattooch hechiyooch konjo immi shuunee beeto tunooniye turizime ministeerooch turiste mesibe umee shuune gawaatechino Muusa Kediri birito. Oromiye woraafe turizime komishine hille komishinereno Negga Wodaajo bi qoodoona bune yeeyoon ageete gabiyooch giddiyoona gamiyoon danoye beshita turiste shago tuniyoona daakke gaacon bi deewemmooch shuuno qaawihe getoona shalligichitone. Qiyoon kichito Tophiye Broadcasting Corporationoone. Oogetoona shucheetino ade dabbechina'o taanaachichino qannay taaneena'o dambayto dabbitina'on shaa'yete haaneena'on giddiyaa beettooshina tookka yaagtoota Samuel Qocittaane echeno ade qannayna'o dabbiimina'one gallaame gooro tuneba.